Fɔnlínnɔ nɔ ɖɔ: Kinikíní ɖo alixo, adǎnkanlin ɖo toxo ɔ́ mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Sín hwenu e Mawu dá gbɛ ɔ́, é jɛ́n é ko ɖɔ gbɛtɔ́ ɖó ná wa azɔ̌. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ nú Adámu kpó Ɛvu kpó ɖɔ lé: Mi wlíbo nú jikpá ɔ́, lobo lɛ. Hwenu e gbɛtɔ́ hu hwɛ ɔ́, wǔvɛ́ wá byɔ́ azɔ̌ mɛ, bɔ din ɔ́ dɛ̌n wɛ è nɔ xwá ɖo nukɔn hwɛ̌ có nɔ sixú mɔ nǔɖé lobo nɔ ɖu. Mɛ e ba nǔɖé bó ná wa ɔ́, lě e é ná wa gbɔn káká bó ná wa nǔ ɔ́, é nɔ ba ayi tɔn. Mɛ e ma ka ba nǔɖé bó ná wa ǎ ɔ́, é wɛ nɔ ba nǔ e wú wɛ nǔ sín bɔ é ma ná wa nǔ ǎ é. É gbɛ́ bǐ ɔ́, é ná ɖɔ lé: Mì wɛ ná yi lɛ gle bɔ hǎ ná ɖu a jí? Mɛ e ka ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, hǎ gbɛ wɛ nɔ nyɔ́ hú gbɛ tɔn ǎ cé? Ényí ɖɔ cáxanxan ko wá ɖó alɔ we ɔ́, a ma ná sí te ǎ cé? Ma lɔn ní wá nyí mɔ̌ nú we ó. Nǔnywɛ́xó ta 26, xixamɛ 13, é yi.